มอบเฮือนมอบซานหลังนี้ให้ทั้งน้อง แล้วก็ทั้งแม่ดูแลเด้อ เด้อ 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 ได้อยู่ เริ่มบ่ย่านแล้ว พอแล้ว เนาะอีโว้ย เนื้อที่กันนี่เด้อ เฮกตาร์สอง เฮกตาร์สอง แม่น ก็ประมาณ 6 ไร่หั่นซะ ก็เป็นเนาะ ไร่เป็นไทย 6 ไร่ ทางน้องเองก็เนาะ ทางอ้ายก็ ทางทีมงานก็ได้สร้างเฮือนสร้างซาน สภาพเป็นแบบง่ายเพิ่นเนาะ แล้วก็มอบเฮือนมอบซานหลังนี้ให้ทั้งน้อง แล้วก็ทั้งแม่ดูแลเด้อ เฮ็ดให้แล้วก็ให้เบิ่งแยงดีๆ ให้ดูแลรักษาเอาเด้อ ได้เฮือนใหม่แล้วก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในครอบในครัว ให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรง ให้อายุมั่นขวัญยืนนั่นแหละเนาะ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในครอบในครัวบาดนี้ แล้วก็เสกอยู่ เออ เอาให้ได้ผัว เอาผัวไปไว้เลี้ยงแม่ได้เถอะเด้อ เออ อ้าว เปิดภาพมาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่สวนบ่าวเตียงทองเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจันสิมาแจ้งกับเอฟซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน เอฟซีที่เบิ่งคลิปเข้ามาติดตามจันทพรเนาะ สิมาแจ้งว่าเฮาสิได้ไปสะหวันนะเขตเนาะ กับทีมงานลาวใต้พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเบิดก็กราบทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่อยู่ภายในและก็ต่างประเทศ เนาะ ที่เบิ่งคลิป ที่คอยซัพพอร์ตนั่นแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ออกมาแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาแวะสวนบ่าวเตียงจักหน่อย เพราะว่าอ้ายลาวหั่นไปเอาใบตาดินพี่น้อง ได้ใบตาดินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ยินดีนำอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่อยู่สวน ออกจากสวนนี่ก็สิได้เดินทางไปเลย ออกไปนี่ก็แม่นปากเซ แล้วก็ เอ้ย ปากซอง ปากเซ แล้วก็สารวัน จังสะหวันพี่น้อง ผ่านประมาณสองแขวงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ทีมงานเพิ่นก็ยังย่างเลาะสวนคราวหนึ่งพี่น้อง นี่ก็แม่น มีรถอ้ายเตียงแล้วก็รถอ้ายอานุง ไปนำกันลาวใต้ก็ประมาณสี่ห้าคนพุ้นแหละ แต่ว่าบ่าวตูนบ่ได้ไป คาเนาะ บ่สะดวกแน่พี่น้องเอ้ย สวัสดี สบายดี อ่ะ สวัสดีเด้อ เป็นจั่งใด เกิบ เกิบ โอ้ เกิบคักแน่เว้ย เฮาบ่ได้ใส่เลยเฮา เกิบขีบอย่างเดียว คิดอยู่ คิดว่ามันปลดยาก บ่ มันเกิบอันนี้มันเบา เออ เลยอยากใส่ จั่งซี้แค่แน่ ถอดออกถอดเข้าง่ายดี จะได้ ถ้าอ้ายเพิ่นบ่ ย่างเลาะเบิ่งสวนอีก พุ้นเด้พี่น้อง เบิ่งซูมเห็นบ่ พุ้น สามคนไปเบิ่งสวน ไปสะหวันครั้งแรกของบ่าวจัน แต่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ของบ่าวเจ็บ สอง ครั้งที่สอง จุดประสงค์ก็คือทำกินบ่าวเตียงเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นงานมอบบ่ เรื่องใดวะ บ่เข้าใจคือกัน แม่น เขาเจ้ามอบ งานมอบพระไตรปิฎกแต่ละวัด เฮาก็ ถามว่าเฮาไปแต่ทางวัดบ่ ก็บ่แม่น เฮาก็อยากไปหลิ้นนำ ไปหาทีมงานนำ โดย ไปหาทีมงานหั่นแหละ แล้วก็ ไปเอายอดวิวอยู่หั่นก่อน ตูดบ่ ตูด ตูดยอดวิว ไปขอปั่นยอดวิว ผู้ติดตาม บ่าวจันก็บ่เคยไปแน่ ก็อยากไปหั่นแหละ ไป ไปหาอ้ายเตียง โอ้ย เฮ็ดหยังเจ๊ เอ้า เบิดเลย จะออกเบิดเลยบ่ เบิดเลย ออกเบิดเลยบ่ ใส่หมากแตงข่อย หมด บ่มีเลยบ่ โอ้ เกะกะสวน เกะกะสวน ข้อยก็ยังอุกใจนำมะเขือนำมะกระดิ่งนี่ เออ เพราะมันได้ทุนได้ซังเพ โอ้ เฮ็ดหยัง เก็บหมากเผ็ด เออ เก็บหมากเผ็ด หมากเผ็ดตอนบ่าวเตียง เก็บหมากเผ็ดตอนบ่าวเตียงเนาะ เออ อย่าเอาที่ต้นออก มันบ่มีที่ตะเกียบ นี่ก็ได้นะ เออ อ้ายแดงบ่มาบ่มื้อแลง เห็นอยู่ อยู่กันดอน โดย พี่สวนเพิ่นคัก แม่นอีสานกินหยัง แตง บักเขือ อู้ เขือดิบ ดีใจนำอ้ายเตียง งาม ได้ดินแล้วก็ได้แบตเตอรี่อีก โพด มันก็งามแหละกาแฟ มันก็สุดยอด ย่างเลาะเบิ่ง อ่ะ ตอนนี้สิไปเบิ่งอ้ายเตียงเพิ่น จักหน่อยก็สิได้ออกไปสะหวันแล้วพี่น้อง มาแวะเบิ่งสวนก่อนครั้งหนึ่ง สวัสดีเด้อ โดย สบายดีเด้อ สบายดี ดีอะเนาะ ยินดีนำเด้อบอส เขาเอิ้นบอสหวา หากะเป็นเบี้ย เป็นเบี้ย แต่แบตเตอรี่ใหม่เนาะพี่น้อง อ๋อ แล้วว่าบอส เห็นบ่ แจ๋ว โดย ขอเบิ่งแหน่ โดย ขอจับแหน่ สั่น เป็นสั่น อ่ะ เอาออกให้เบิ่งได้บ่ เบิ่งแหน่ ออก อ่ะ โอ้ ตาเลยจะหนักเปื่อน จะได้เปื่อนบ่ ตัวนี้นี่ อายะ เปื่อนเนาะ เปื่อน เอาฝน เล่นแต่ฝน เด้อ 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 ได้อยู่ เปื่อนบ่ย่านเนาะ พอละ ดาวอีโว้ย มาก็ดี อ่ะ โคตรโพดเนาะ เห็นแต่คลิปเดียว เออ เออ โอเค พอละ เออ นี่แหละ เนื้อที่พี่น้องเอ้ย เนื้อที่กันนี่เด้อ เฮกตาร์สอง เฮกตาร์สอง แม่น ก็ประมาณ 6 ไร่หั่นซะ ก็เป็นเนาะ ไร่เป็นไทย 6 ไร่ ครบลายซอกลายเซ็นเด้อ ระดับประเทศ บ่แม่น 100 ไร่เด้อ 6 ไร่ เด้อ 6 ไร่ 6 ไร่ เปลี่ยนแปลงบ่ได้ ไม่ใช่ 100 ไร่เนาะ คันเปลี่ยนแปลงก็ต้องผ่านอันนี้ ผ่านอันนั้น 100 ไร่ก็ได้ ต้องอ้ายยอมหั่นแหละ เปลี่ยนแปลงได้ แม่น ต้องมีคนใดคนหนึ่งยอม เออ แต่ถ้าอ้ายเพิ่นอยากขยาย หรือว่ามีดินนี่ก็มาแปลงอันนั้นก็ได้คือกัน เด้อ ใช่ไหม เดี๋ยวเฮาว่ากันเรื่องขยาย เอาตัวนี้ให้มัน เด้ รอดซะ อันนี้ เอาอีกอะ เออ อันนึงว่าอันตัวนี้ยังไม่เอา ตัวนี้ยังสิบ่มีเงินจ้างคน เขา เสีย เจ้าอยู่เหรอวะ เจ้า ไป ส่ำนี้ก็ปานใด โอ้ ส่ำนี้ก็ปีละ 600 ล้าน เอาส่ำใด ปีเฮา ต่ำสุดแล้วเนาะ เฉลี่ยต่ำหรือว่า เฉลี่ย ค่าเฉลี่ยกัน 600 เฉลี่ย 600 บ่ได้ต่ำแต่นี่ เต็มพิกัดเลยแหละ อันนั้น ปีที่สี่ เออ ต้นละ 6 โล บ่ได้ 6 โล เออ บ่ได้ บ่ คันหมากขาวนี่ปะ หมากขาวเด้สัน หืม หมากร้อนๆ เด้ มันก็แพงเด้ หมากขาวเท่าไหร่เนาะ ปีกาย ปีนี้ แสนหนึ่ง 95 เด้ บ่ แต่ก่อนตอนขึ้นนะนะ โอ้ย บ่มีเวลาดอก 117,000 ฮะ 117,000 โอ้ย ตอนมันขึ้นลีลาแล้ว เออ 117,000 ขึ้นลีลาแล้ว ขึ้นจนหมดน่ะ สิจนจำ เออ จนจำ ไร่แสนหนึ่งก็ได้ ไร่แสนหนึ่ง ตีเฉลี่ยอยู่ สามต้นต่อ สามต้น สี่ต้นนะ หมากดิบ หมากแดง ต่อต้นหนึ่งเท่าไหร่ แสดงว่าคืออ้ายเตี้ยงจักต้น หกต้นนะ 30 ต้นอะไรเอ้า 30 ต้น เว้ย 30 ต้นก็เหลือ 10 ต้นเอ้า บ่ฮอดนะ อิหยัง 30 ต้นเหลือ 10 ต้น บ่ หมากขาวก็ 10 ต้นหั่นล่ะ บ่นะ ไร่หมากแดงด้วยนะ เป็นไปได้ยากนะ ไอ้ที่ หมากขาว บ่เฮ็ดดอก มันบ่มีเวลาดอก คันซั่นน้องสิซื้อ เออ แล้วแต่น้อง อ้ายขาย ธุรกิจจ้ะ อ่า ซื้อกาแฟอ้าย เอาหมดเลยบัดนี้ ฮะ อ่า ได้กำไรหลายเติบเลย กำไรเด้ อ่ะ ซื้อ บ่ คันกาแฟอ้าย เฮ็ดธุรกิจ น้องสิซื้อกาแฟอ้าย เป็นหยัง บ่ คันอ้ายเตี้ยงว่าขายแบบหมากดิบก็ซื้อ บ่ คันขายส่ำเขาหั่นนะ อ่ะ ก็ขายส่ำเขาแล้วเป็นสิขายลื่นเขาได้ หมู่ขายโล 20,000 เขาก็ต้องขายโล 20,000 แม่น แต่ว่าน้องสิซื้อ เออ น้องฮับซื้อเลย โอเค แต่ตอนนี้เลยเด้อ ไปซื้อ โอ้ เอามาให้อ้ายเด้อพ่อ จองไว้แต่ตอนนี้พุ้นนะ แม่น จองไว้เลย เพราะว่ายังบ่ให้อ้ายเตี้ยงขายให้คนอื่น นอกจากพ่อบ่าวเมฆบ่ ขายได้ เขาเอิ้นว่าเป็นธุรกิจร่วมกันบ่? แม่น เฮ็ดธุรกิจร่วม ว่าเดินตลอดเนาะ อ้ายเตี้ยงนี่เป็นผู้ลงทุนหลัก จะรอเนี่ยขึ้น ส่ำนี่มันขึ้นได้ เป็นพุ้น บ่ได้หั่น แต่ก็คิดว่า ซื้อกาแฟเตี้ยงมันง่าย เฮาบ่ต้องไปลัดหั้นนะ แม่ เฮาบ่ต้องไปลัดซื้ออิหยัง เฮาก็ซื้อเอากำไร เพราะว่าเงินถามว่ามี มี เพราะว่าคนอื่นเอาเงินให้อะนะ เนาะ เอาเงินให้บอกไปซื้อ เฮาก็ซื้อ เพราะว่าแน่นอน มื้อหนึ่งรถยัง แกวรถเก๋งเจ้านั้น อ๋อเด้ รถกำนันแหละ บ่ รถฮุนไดนี่นะ ฮุนได แม่ บ่แม่นสิว่าแก่บาดเดียวเนาะ บ่ มันหลายเที่ยวเด้ บ่ มื้อหนึ่งก็เต็มรถเบิดส่ำนั้นแหละ เขาเก็บได้ มื้อเต็มรถ เต็มรถจักมื้อ แบบขายต่อ แม่น กินกำไร เพราะว่าเฮาก็เคยซื้อมาก่อนนะ กาแฟ โอ้ ดีๆ บ้านเฮาก็ซื้อ คักอยู่ เออ บริษัทเดี๋ยวนี้บ่ยากดอก ที่แต่เจ้าจะมีรับประกันน่ะก็ไปเอาเลย เราไปนำทีมงานเฮาแหละ เฮาเคยเอาเงินน่ะก็ไป ส่งปะ สมมุตินี่ สมมุติคือเอาไร่เนาะ 3 ปีเนาะ ตอนที่สามสี่อะ อันใด 30 ต้น กำไรงามเด้เพิ่น เออ เฮาก็กำไรคือกัน ได้รถคันหนึ่งเลย ทบครึ่ง เลย อ้ายเตี้ยงมาเปลี่ยนใจเด้ บ่ได้ บ่ได้ บ่นะ บ่ ได้ เราก็ขายอยู่ดี เอ้า ขายในราคาตลาด ขายในราคาตลาด แต่เพิ่นสิได้ทบครึ่ง เออ ราคาส่งว่าซั่นซะ บ่ เพิ่นก็สิ เพิ่นสิไปมาขาว โอ้ เฮาเบิ่งหมาก ต้องไปอิ๋วไปสั่งเนาะ ไปสีไปสั่งคักแน่เพิ่น เฮาเบิ่งหมาก เบิ่งหมากมัน ถ้าหมากแบบใหญ่ๆ ใหญ่กะเลย หรือว่าเฮาซื้อแล้วไปขายต่อก็ได้คือกัน ได้กำไรโลละบ่ถึงพันนะ แต่ว่าเฮาก็ได้ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งตัวจริงนี่แหละ 500,000 บ่ บ่คือเฮาลัดซื้อ บางคนก็ขาย บางคนบ่ขาย ส่ำซาสิได้ แต่ว่าอ้ายเตี้ยงเราขาย ขายคลิปพร้อมนะ ได้เงินพร้อม ขายคลิปอีก มาซื้ออีก ได้เงินโฆษณา เออ ได้โฆษณาอีก ได้เงินจากกาแฟอีก ได้เงิน กิน เพราะว่าอ้ายเตี้ยงเราเนี่ย เราขายโดยเฉพาะส่ำนี่เราก็ได้หลาย กินงามเนาะ คือมื้อนั้นเฮา บางคนก็ยอมขาย เขาขาย บางทีเขาขายหน่อยหนึ่ง ครึ่งกระสอบ ส่ำซาสิได้ ตามนั้นแหละอ้ายเตี้ยงว่า โอเค ช็อกโกแลต เจ้ามันจะเอาสิ่งแข็งๆมาบัดนี้ แซ่บ โอ้ ดิ เจอคอยรถแท้ บ่ สิ่งบ่ สิ่ง สิ่งแตงบ่ สิ่ง ไปก็ได้ สิ่งอ้ายก็ได้ เจ้าออกจากทางหอมนี่บ่ได้ดอก เจ้าสิ่ง สิ่งแข็ง บัดนี้สิ่งอ้าย บัดนี้อ้ายเพิ่นสิว่าเฮ็ดสิ่งอ่อนนี่เพิ่นว่า อ๋อ ก็สิ่งมาตรฐาน มาตรฐานนะ มาตรฐาน บ่เปรียบพุ้นเปรียบพี้ เพราะว่าสิ่งเกิดมาเปรียบเทียบใส่กันนะ สิ่งบ่าวเมฆก็ได้นะ บ่ ติได้ ติได้ได้แม่นบ่ ติได้ได้ เอาติก็ได้นะ โอ้ กาแฟอ้ายบ่งาม บ่ติ กาแฟอ้ายอนุโลม อนุโลม บ่ กำไรนิดหน่อยก็ได้ เพราะว่ายังคลิปเฮาก็ได้เด้ กาแฟเฮาก็ได้ เฮาก็ต่อคืนนี่ อ่ะ อยากโล ขอบใจ เฮา ขอบใจ เฮาคิดไว้ คิดไว้ก่อน หาติเนาะ อ่า ใส่ๆกันเดี๋ยวเจ้าหาติ น้ำมัน น้ำมัน เดี๋ยวโพสต์เอาถ้วยดำใหม่ ได้ ได้ โลละ 100 ก็เอานะ แกมันขายอยู่บ้าน แกพูดอยู่แล้วเบิด ปากเซบ่ สิไปขายบริษัทรถบ่จ๊ะ เออ บริษัทไกลๆนี่ บ่ บางทีเฮาอยากได้หมากขาว อ่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางต่อเลย กำลังสิออกเนาะ จากสวนบ่าวเตี้ยงพี่น้อง ฝนก็ตกแล้ว อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็บ่าวจันแล้วก็อ้ายนะ อ้ายอนงแล้วก็บ่าวเจ็บ บ่าวดี บ่าวเจ็บ บ่าวดี อ้ายอนง ตายก็สบายดี อ่ะ ตามนี้แหละ ตอนนี้เฮาก็ถ่าอันนั้น บ่าวมิงกับอ้ายเตี้ยงเนาะ เพิ่นแวะเฮือนคราวหนึ่งพี่น้อง กลับไปขอบผู้หน้าเพิ่นนั่นแหละ ขอบพ่อขอบแม่ สิกลับเมือสะหวันครั้งนี้พี่น้อง ก็เป็นจั่งใดก็อย่าลืมติดตามต่อไปเด้อทุกคนเนาะ บ่าวจันเองก็หาก็ไปครั้งแรก ไปสะหวัน ไปกับทีมงานนี่แหละ ก็ดีใจนะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าติดตามไปนำกันพี่น้องเนาะ ขอบใจ ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจพี่น้อง ปราศจากโรคภัยทั้งปวง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ อยู่สะหวันหรือว่าปากเซนี่แหละ สิอัปเดตคร่าวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ในระหว่างการเดินทางสิเป็นแบบใดพี่น้องก็ติดตามไปนำกันเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีเด้อ